Aleluya. Stonchux chika va'a ntisa'a ntituu kueni, ñani kue, xito kue, xixi kue, ntisa'a ntituu kue ta'an kuena ñoo, kuena ka'an sa'an ko. Cha yo'o ntachiko tu kivi vichi kuni yu ntakani tu in tu'un lu nu ntisa'a ntituu ko. Tu'un lu ña kuntakani yo ra tu'un me Stonchux vi. Tu'un vi nta tu lu tu'un yo, cha xana kivi vichi ra ntakua'a ko tatsavi Stonchux, ña va'a ini ya tsi ta in ta in yo. Ña ni ku ntakuna ko nu lo, ntakoo ko xana kivi vichi. Cha ntisa'a ntituu kue yo kuena kutuni ni tu'un ya, na tsini nchi ku ya, nchi sa'a ya tsi yo, nchi kuni ya sa'a ya tsi yo. Cha ntakoo ko xana kivi vichi ra ntakua'a ko tatsavi ya, vari va'a ini ya tsi yo. Ka'nu xee ini ya. Me ko ra kue ku sa'a nti'i o ña kuni ya. Te me ya ra ku ya in Stonchux va'a ini. Cha tsa ña ku ña tono nakucha su'a ko tu'un ya tsi sa'an lu me ko. Vari ña nta ku ña tono tu'un sachila lu yo na cho ra nta kua'a tu kue ña'nu kue cha tsa kutuni ni ntakani tu'un yo tsi sachila. Cha tono me to ko ña ma ntsa'nu to ko tu'un ña ku sachila na cho, tono ta in ta in yo, cha ye tu kuena ni ne'e in tavi va'a nu Stonchux na cho, tono sa kuena skua'a na ni ko tuva kuena, tuva na kavi na, tuva na chaa na, tuva na kua'a kutuni ni kuena na cho. Cha vii nta tu vi nu Stonchux, cha yo ra tono na ntakani xoo ma cha nchi kunu ku ntasa'a tuku tono sa'an lu yo ña sa'an me ko na cho. Vari tono ña nta kua yo ra sachila lu kai michu'ni te tono kachi ntakani nu kueni ta ña tiempo ña ni ya'a, tono ña ye in nixi kua kuchaso'o ko ña tono tu'un Stonchux sa'an me ko, ye in ña ku kue ña kacho ko aplicación snu ko nu celular ko, ku kuchaso'o ko sa'an me ko. Cha vichi ra nka'an yu tsa tu'un lu ka na cho, vari kani lulu tsika tuku tu'un yo ka'an tukua. Cha ña kuni ntakani kivi vichi ku ña tono nchi ku ña nchatu kue yo kuena tsinu ini Stonchux. Tono kuena tsinu ini Stonchux, tono ka'nu vi ña kutuni na tu'un yo, vari nti'i kueni vi, tono nti'i na, nti'i na ra kachi na tono tsinu ini yu Stonchux ka'an na. Cha kuancho chancha ra ntaka'an ko ña ye Stonchux tsi yo. Tono ncha ta ye tundo'o sa ra sana ntuku'un ini ko Stonchux ko, sa sana ka'an. Cha te ña nta, ña nta ra ntsino nchi kuni ya tsi yo, ntsino nchi kuni ya sa'a ya tsi yo, ntsino nu va'a. Cha tsa ña ku ña tono kue ye ntaa xino nchi ku ña kacho ye Stonchux. Cha tono xana kivi vichi ra Stonchux ku ya inka tsi yo, cha Stonchux chika va'a tono ntisa'a kuena ku kuchaso'o tono tu'un yo, ña su michu'ni na cho, tono michu'ni ra tu ye kue ntitsi ku kuinu kueni tii kueni tiempo ni 20 minuto, 25 minuto ra na kunka ko kuchaso'o ko tu'un yo. Cha ra tu nku tu na chi to ko ra sani ña ku kue ña video lio ra kunto tu kunka yo. Cha ku kuchaso'o kueni ña. Cha kue kuni ña kuchaso'o ko uun kueni ña, tono tatu kumi kueni ña tono Biblia. Kue sa nchi Biblia vi, tono ña tsino vichi ña kua'a nchoo nu kue Biblia ye, ye Biblia ña Católica, ye ña Reina Valera, ye ña Testigo de Jehová, ye ña tono ña kua nu kue yo cho, te nti'i kue Biblia yo ra nai tu'un ña kuntakani xana kivi vichi. Tono nku kuka'an ko sa a nu Biblia ña ka'vi me cha ka'an yo ku cha ku, nu kai ra nu Biblia ña kumi ko a ña ka'vi na nu ko ra koi, ka ku ka'an kueni, tono nku kuka'an kueni ña, vari nu nti'i Biblia yo ra vatsi tu'un yo, cha tu'un yo ra ka'nu vi ña, ta in ta in yo ra kuna tu'un yo. Cha ye in tundo'o, ye in tundo'o, tatu tono tundo'o ña ye yo kua, ta in ta in yo ra ntanduku ko nchi ku ña kuni Stonchux tsi yo, nchi ku tavi tsa'a ya nu ko ta in ta in yo ra cha ino tokua ku kutuni no nchi ku ña kuni Stonchux tsi yo. Cha kuancho chancha ra ka'an ko sa, tsa ña tsa inka yu titsi in kue nu ntututu nivi yo, a tsa'a ña kua'a ka na tsa'a nu tsa'a yo, a tsa'a ña xoo ka na tsa'a nu tsa'a yo. Ku tono tsi oka kunche ko, a ku kunka nu tsa'a 1000 so nivi. Cha ku kunka nu tsa'a kumi u'un nivi. Te ña ra kue kuni ña kachi ña kunka ko nu tsa kutana ka a kunka ko nu kua'a tana ka. Ña kuni yu ntakani xana kivi vichi ku ña ta in ta in yo. Cha tsini kua cha ino ntanduku ko tu'un yo ra kucha su'a ko tu'un yo ra koo tu'un yo tono kachi me tu'un Stonchux. Cha me ko ña ye in ñayivi nu ye tundo'o, in ñayivi nu ye kue'e, in ñayivi ña nu katsi tuso kue ña ku kue ña kue va'a yo. Cha ñoo ka ku kue ña tsasi nu ko tokua ntanduku ko Stonchux ko. Cha te xana kivi vichi ra na ka'vi in tu'un lu ña ka'an Stonchux, ña stakoo Stonchux. Taki ntsachun ya, taki ni ntsa'a ya tu'un yo nu cha apóstol Pablo. Cha apóstol Pablo ntsiku in cha ntsachun Stonchux tokua kee tu'un yo kitsia nu kue yo, kuena kue koo kuena ñuu judío. Cha tatsavi Stonchux, tatsavi ya tono ya'a kue tiempo yo, ta kuia ya'a, kuena ka'an ta 100 kuia, ta 200, ta 300, ni ya'a 1000, 2000 kuia. Cha Stonchux ra ntane'e Stonchux ta kue chaa kue cha ntakani tu'un yo. Cha tatsavi ya cha ni kitsa tu'un yo nu ntako vichi ra michumi nuna nu ntisanti tu'un ko ña kuu kunche ko tu'un ya. Cha tono kachi yu sa'an su tani ña kucha so'o kue ni ña jara ni kuu ntia tatu kumi kue ni tono Biblia lu ni. Cha kuu ntatuku kue ni ya tono hora michumi ya inka chana vichi ra kuu ntatuku kue ni ya ra na kavi ko ña na Stonjux na chinche yu kuu ntasa'a tono tu'un lu yo sa'an ko. Cha sani na kavi tuku ña sachila. Cha tokua na kunta ino nchi ku ña ka'an tu'un yo. Cha ña Stonjux na koo tsi o chana kivi chi ra Stonjux ku ya ka'an nu ko, me ra ntiso in tiempo lu yo ni kuni yo ntakua'a tu'un yo nu kue ni tsa'a ña tsini yu a ku ini Stonjux yu. Cha sani ku ini ya kue ni. Tsa ña ku ña na kunka chana kivi chi ntakion tu'un ya. Vari ye kue tono nu ñayivi yo na kacho ye kue nivi ta'an ini kaka ntakani tu'un. Cha kue na ra ña kua'an na ntakani na stucha na tu'un ka vari kuni na kuni kue sava mi na kacho cha te ña ra su tu'un chinche ña vi. Cha tono ka'nu xeka vi ña ntakano kue tu'un lu ña kancha ña ntsa'a me Stonjux ko ña nuu ko tokua kunta ino. Cha ñoo ra tu'un yo ra vatsia tokua kaku ninu ta in ta in o nu Stonjux. Suu kue ni tsa'a Stonjux tu'un yo tono ña ku koo kucha su'a o ña cha mankoo ko ña su ña kavi. Tatu ntsini so'o ko tu'un yo ra ni ki'vi tu'un yo ana ko ni ki'vi tu'un yo xino ntsitsi tu'un yo ini lo. Cha na koo tu yu ko nu Stonjux tokua na ntatsa nu ya in kii. Cha kuu koo toko tu'un yo na kacho tono kuu kuni so'o ko tu'un yo, kuu kutuni no tu'un yo. Cha ra tu mankoo toko tu'un yo ra sani in ña cha'an lu ni vi vari ma ntatsa nu ya. Cha ñoo ku in ña tsatu ka kai ña kuni so'o ko tu'un yo ra ma kantsitsa ko tu'un yo ra ñoo ra tsatu ka kai tono na nti kii ko nu ñayivi yo. Cha ña ku ña tono tu'un ye xana kivi chi ra vitu ka me ya na kunka tsi o xana kivi chi. Cha ni saa ni ta'an ku unka xana kivi chi na kacho tatu vasu in na na kuu kunta ini tu'un yo, vasu in na na kuni so'o tu'un yo ra ñoo ra vi ntatu vi nu Stonjux. Tono kachi tu'un ya sa'an ta ntachavi ini in nivi kuachi. Cha ra ntanchiko na ntaki'in na ichi Stonjux. Cha kantsitsa na cha ñoo ra sa'a kue ángel Stonjux in viko nu antivi kachi tu'un yo. Cha ñoo ku ña kuu ta ntachavi ini in kue nivi kuachi. Cha sani me na kacho ra ntsiku in nivi kuachi, sani ntsiku in nivi na ntakani ini ña nuu, sani ntsiku in nivi ña sa'a ña nuu nu ñayivi yo. Cha ta inka ika ra ntsino sa'a na kacho cha te ta ntakuna ntakion kue ña nixi ku ña kuni Stonjux ko. Cha yo ra sa na ntatu nu ko ntsino nchi ku ña kue va'a ni sa'a. Cha ini kue kutuni no tu'un yo cha kue tsino nchi ku ña sa'a. Cha tsa ña ku ña tono kachi cha apóstol Pablo yo. Na kavo nu xina carta cha apóstol Pablo ya ña ku kuaa 4 yo. Na kitsa ko ña ku kuaa lu 13 ya, ña kachi me ko sachila ña Primera de Tesalonicense capítulo 4, versículo 13, ika na kitsa ko. Cha tono ta kue na kutuni ini tono tu'un yo na kacho. Cha nta taka toko sa'an toko na kacho ra sani tatu ntsini toko tu'un yo sani uu uni ku kunta ini toko na kacho. Cha tsa ña kua kachi carta xina cha apóstol Pablo ña ku kuaa 4 ya, na kitsa ko ña ku número 13 ya. Ika na kunche ko nchi ku ña ni kachi cha apóstol Pablo yo ta tiempo ni ka'an ra tu'un yo. Cha kue ku ña kacha ña tu'un yo ra kua'i tani nu kue na ña ku ñuu Tesalónica. Chana ki vichi ra ka'an tu'un yo nu kue yo, kue na ka'an sa'an ko. Kue kuni kachi yo kui sa'an ntavi. Vari sanchi kana xino ta tsana ña kui sa'an ntavi na. Ña kuni kachi chana vichi sa'an ko ra in sa'an chivi. Ko nixi ni ku ka'an kue nivi sa'an ka. Cha tsa ña ko kuu kaxo ko tsi sa'an ntsa'a Stonjux ka. Vari me Stonjux ntsa'a sa'an lu yo ka. Me ya ni kuni ya sa'a koi cha ka'an ko sa'an yo. Cha nta ni a xo kui tata na kunche ko nu ni katsi ko ñayivi. Soro te ñoo ra in sa'an chivi. Ko ini ye kue nivi ra kuni na kana tanche na cha so na ka chi kachi ni chi ku ni chi na cha ñoo ra in tu chivi. Ko nixi ni ku chi kue nivi nu ñayivi yo ka ño tsa ña kua tono chana ki vichi ra tatsavi Stonjux ña sa'a ya in tavi yo nu ko ka'an ko in sa'an lu me ko, cha ña kua kuni yu chana ki vichi na ña ntasa na kavi yo tono sa'an ko kachi cha apóstol Pablo. Cha ta tono kue me ni ñani kue kua kue tono cha so'o kue ni tu'un yo ra tatu sa'a Stonjux ko tono ni kue ni a sa'an ko tono va aka su tono kunka to kue na kacho. Cha tatsavi ya, tatsavi ya vi na kacho tono ñoo ra sani in chun lu vi ña ntasa'a ko sa'an lu yo tono sa'an me ko. Cha ña tsa ña kua na kunche ko ña ku versículo 13 yo. Ña ku ña carta xina cha apóstol Pablo ña ku libro ña Tesalonicense yo capítulo 4, versículo 13. Yo na kunche o ra kachi cha apóstol Pablo sa sa'an ko kachi ra. Ñani, kue kuni ya ngu na kue ni ka ku kue na tsa kixi. Tokua ma ndo ini kueni tono sa sava kue na ko ña nchatu. Vari tatu tsinu ini kueni a ntsi tata Jesús, cha sa ni ndachaku ya. Cha sa ku ngu nchaka Sto Nchux kue na ka, kue na ntsi kixi nu ya. Tsa ño ku ña ka'an yu tsi tu'un me Sto Nchux, ña me ko ña chaku iyo ña ni ntoko ma nchaki ku ngitsi Sto Nchux, ma ngu tsi ku tax nu ko nu kue na ntsi kixi ka. Vari me Sto Nchux ku ngitsi tsi in ntusu, tsi kue ntusu ángel, tsi ntusu in trompeta Sto Nchux ku ngitsi ya nu antivi. Cha kue na ntsi'i nu me ya ku ndachaku xina ka na. Cha me kue yo ña chaku i ña ni ntoko, ku inu ku, ku ngitsi ya ndaki'i ya yo. Cha ku ndakita'an tsi ya nu viko nu tachi ka. Cha sa ku ngo ko tsi ya i cha'ya so. Sa ño kua na chinche ta'an yo tsi nga to ko tsi tu'un yo, kachi cha apóstol Pablo. Cha na kavi ña tono tu'un sachila ra tokua kuchaso tu kueni ña, tatu kumi kueni tono ña Biblia ni no kueni sara kavi tu ni ña. Cha kachi yo ña kachi versículo 13 yo. Primera de Tesalonicenses capítulo 4, versículo 13. Tampoco, hermanos, queremos que ignoréis acerca de los que duermen, que no os entristezcáis como los otros que no tienen esperanza. Porque si creemos que Jesús murió y resucitó, así también traerá Dios con él a los que durmieron en Jesús. Por lo cual os decimos esto en palabra del Señor, que nosotros que vivimos, que habremos quedado hasta la venida del Señor, no seremos delanteros a los que durmieron. Porque el mismo Señor, con aclamación, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitará primero. Y luego nosotros, los que vivimos, los que quedamos, juntamente con ellos seremos arrebatados en las nubes a recibir al Señor en el aire. Y así estaremos siempre con el Señor. Por tanto, consolaos los unos a los otros en esta palabra. Tatsavi Sto Nchux. Ño ku ña tu'un tsa'a Sto Nchux nu cha apóstol Pablo. Tono kachi tu yo ña kixi na. Ñani, kue kuni ña nguna ka ku kueni, nguna kueni ka ku kue na tsa kixi, kachi tu'un. Cha tu'un kixi yo ra ño ka ku kue na tsa ntsi'i nu me ko, vari tono sa ntsi na nu ko ra sa ntsino ña ntsi'i na kacho. Cha te nu Sto Nchux ra kachi ña kixi na. Sava tu na kachi nditatu na. Cha ña nda nu Sto Nchux ra kue na ka ra, tono nu Sto Nchux ra kixi kue na. Cha nu va kixi na na kacho. Tono kachi cha apóstol Pablo yo, tu'un yo ra vatsi ña nu kue, ndisa nti tu kue yo kue na kutuni ini tu'un yo. Cha nu va ntsa'a Sto Nchux tu'un yo nu cha apóstol Pablo. Vari ña ku ñuu Tesalónica yo, nu ndakani cha apóstol Pablo tu'un yo. Cha ika ra ntoyo kue nivi, kue na tsini tu'un yo. Cha ta ntsitsa cha apóstol Pablo nche'e ra kue nivi ka. Cha ta na kue in na tsini tu'un yo, cha ra kitsa kue na nto ini na, ka tsaku xe ra ka tsaku ncho na. Cha tsa ña kua cha apóstol Pablo ra ndako ra kachi ra sa. Kue kuni ya ma nguna kue ka ku, kueni ka kuna ya na kixi ne, na kixi yo, kachi ra. Ta sa kue ña nivi na ntsini, na ko ña nchatu sa ka sa kue, kachi cha apóstol Pablo. Cha tiempo me ko vichi, tatu Sto Nchux na ndaki'i in kue ta'an ña ye no nu ñayivi yo. Cha ña nda ku ña tono uni ku ini ta ko, uni ku nda ino ni xi kua sa ña va'a nu ñayivi yo. Cha ta ni kitsa ora ndaki'i Sto Nchux in ta'an, sa sa ni kitsa ko nda'i ko, ni kitsa ko tsaku ko, ni kitsa ko tsatu ndo'o ana ko sa'a ña ndaki'i Sto Nchux in na. Cha ña kachi cha apóstol Pablo kua tatu mego ra tsino nchi ku ña sa'a ita, nziona ñayivi yo, ndanduku na Stonchux, sa na ña va'a nuu Stonchux. Cha ki ndaki Stonchux na, cha mego ra kue tsini yo nto ino. Naka ra ni keta na ichi ña nziona nuu ñayivi yo. Sa na ña va'a. Cha ra tu sa na ña va'a, cha mego tsino ra, tsino nchi ku nuu kua nu na, kua nu na nuu Stonchux. Cha tsaña kua kue tsini yo nto ino. Cha nda kue na nto ini na tsaku ga. Cha nda ni kana, vari ntsini na nchi kua na na ga. Cha cha na ki vichi. Cha kuni yu kachi yu ña ye uvi nta ni nuu. Ye nuu ndatsa na ndi tatu va'a na nuu Stonchux. Cha ye inka nuu nto na ni na ndi isoki, tatu ma kutuni ini na tu'un yo. Uvi nta ini ku. Cha saña kua cha na ki vichi ra, tono kachi cha apóstol Pablo, kue kuni ya nto ini kue ni sa'a kue na kixi yo, tono sa kue na ko ña nchatu. A nchi ku ña ko na nchatu, cha kachi ra saña ku kua 14 yo. Tatu tsinu ini ni ña Tata Jesús ra ntsi'i ya, sa ra ndachaku ya, cha sani ku ndachaku kue na ntsinu ini Stonchux ra ntsi'i na. Vari ki kungitsi Stonchux, cha sa kungunchaka ya kue na ka ndanchiko na kitsi na nuu ñu ñayivi yo. Kusa na a mee kue ni ra tsa tsini so kue ni tu'un yo, a kue tsini so kue ni tu'un yo. Te tu'un yo ra ntisa ntitu'un kue yo kue na tsinu ini Stonchux. Cha sani kaku kue na kue tsinu ini tu'un Stonchux. Yo ra naka yu tsa kumi kua nivi. Kue na ntsika nta ichi tu'un Stonchux ra kuntachaku na. Kue na ntsika tsaku ki ra ni kuita na ntanchiko na sa na ña ye ñayivi yo, sani kuntachaku na. Kue na ntsini so tu'un yo, cha ra ma kantsitsa na tu'un yo ra, sani kuntachaku na. Ndi'i na kuntachaku. Nuu ni kavi ko yo, ko ka'a cha apóstol Pablo, soro te inka tuku nuu ka'a tu'un yo. In ku tu'un yo, kue ku ña kacha inka ku tu'un yo. Cha tsaña ku ña tono, tatu na kutuni no tu'un yo. Cha ño ra tsatokai, vari kua chanjara kago sa. Ta ni na ntsinu ini Stonchux, mee ra sansi ka ta ña kunta ini tu'un. Ta ni na ntsinu ini Stonchux ra ntsika nta na tono ka'a tu'un ya ra na kaku na ntachaku, sansi ka tu'un yo. Cha tatsavi Stonchux ña tsa ga ya kutuni no. Cha cha na ki vichi ra kuni yu ka yu san, tono ka'a tu'un yo, kuntachaku kue na tsinu ini Stonchux. Na ntsika nta tsa nuu tu'un Stonchux. Cha sani kue na ntsika sava ni ki na ra ntanchiko na, ma ni ntsika ka na, sani kuntachaku na. Kue na ntsini so tu'un yo, cha ma kantsitsa na, sani kuntachaku na. Cha ye tuku inka tuku na ma ntsini so tu'un yo. Cha cha na ki vichi ra, ña tsini yo kutuni ini ni ku ña. Na ntsika nta ichi yo ra kuntachaku na. Na ntsika sava tiempo ra kuntachaku na. Na ntsini so tu'un yo ra ma ni kantsitsa na, kuntachaku na. Na yo kaku kue na kuntachaku ki kuntanchiko Stonchux. Kuntachaku na. Cha kua kumi lu yo, na yo ra ma ndachaku na. Cha nu va ma ndachaku na, vari sas na tu'un Stonchux. Kue na kuntachaku yo. Cha yo inka chi yo, inka uni nuu nivi yo. Tatu mee ni ra kuni ni nivi na ntsika tu'un Stonchux ra kuntachaku ni. Cha ra tu ku tu ni nivi na ntsika sava tiempo ni, ara ko kuni kani, sani kuntachaku ni. Tatu ku ni nivi na ntsini tu'un Stonchux ra, ntsini so tu'un Stonchux ra, ara ma kantsitsa ni tu'un yo, kuntachaku ni. Cha nchi ku tunto ye yo nuu uni kua nivi yo. Uni kua nivi yo kaku kue na tsa tsini tu'un Stonchux. Na yo kaku kue na ntsika ichi tu'un Stonchux, yo kaku na kuntaki'i ya ki kuntanchiko ya, kachi tu'un yo san. Ña ku ña kua 17 yo. Kue yo kue ña ninto, ña chaku ra ninto ko. Sara inuu kuntaki'in Stonchuxi yo tsi kuena ntachaku ka. Sara kuno'o nuu Stonchuxi. Kuno'o nuu viko. Kuntakita'an tsi Stonchuxi nuu tachi. Cha saan kunkoo ko tsi ya icha ña kachi to. Ira tatu nantanchiko Stonchuxi michuni, ora ña into michuni. Tatu nantanchiko ya, cha mera nchaku yo nti tatu yo nuu ya. Vari chaku yo. Cha ora te yee sava nivi ra, ni kantsitsa na tu'un yo, te koo ka na yee nuu ñayivi yo, tsa kua'an nu'u na, kixi na nuu Stonchuxi. Cha kii saan, tatu ku icha, cha tsika ichi Stonchuxi, sa'a ña kuni Stonchuxi. Cha ma nkutsi kutasnuu nuu kuena tsa kixi ka. Stonchuxi kuntanee kuena nuu, iin kuena kama santu ka. Kuntachaku na. Ta ntachaku na nta kunchee nuu ta'an tsi na sua. Cha ta ikara kuntakua'a Stonchuxi inka kuñu ña miki naa kachi tu'un. Inka chanchara na kanto tu'un yo. Vari na chi tanti oña ra kuavi. Kuntachaku na ka tsi iin kuñu ña miki naa. Cha kue mee kue yo na ntoo yo inuu ñayivi yo. Cha saani kuntasama tuku kuñu ña ntsiso to ko yo. Ma ntivi kuñu ño. Kuntakua'a Stonchuxi iin kuñu ña miki naa ntaki'in to kachi. Cha ra kuno'o na ka kuena tun sika tu'un Stonchuxi. Na ni kantsitsa, na sa'a ña kuni Stonchuxi. Cha na ntsika sava kini na ka, saani kuntachaku na kii saan. Cha na ntsini so'o tu'un yo ra miki ni kantsitsa na tu'un yo, saani kuntachaku na kii saan. Tunto kunkoo ña, iin kua yo ra kunu'u na tsi Stonchuxi. Cha uvi kua yo ra kunintoo na nuu ñayivi yo. Kii saan ti santi tu'un kue nivi na ma ni kantsitsa. Ño ra nkukui iña se kachi tu'un ña. Vari yo ra kacha kunkitsi Stonchuxi tsi iin ntusu. Iin ntusu kacho ta ni kani savi ra chaku ntusu ka. Te ña ra xoo ku ña. Kachi tu'un yo ña ntsitsa ka kunkoo ntusu ka kii kunkitsi Stonchuxi. Kunkitsi ya tsi ntusu mee ya, tsi tu'un yu'u mee ya. Cha tsi kue ntusu ángel, tsi kue trompeta Stonchuxi. Kua'a ña kunkuu nuu ñayivi yo kii kuntanchiko Stonchuxi ntaki'in ya kuena ntsinu ini ya. Cha ikara kunintoo kue nivi kuena ma ntsinu ini ya. Kunintoo kue nivi kuena ma ni kantsitsa tu'un ya. Cha na kuncheko sava ka kue tu'un yo. Kachi ña kii saan. Kua'a kue ña inu antivi kunkoyo. Kunkoyo kimi. Kua'a kue ña inu antivi kunkai. Cha saani kunkai nuu ñu'un ncha'i yo. Cha ra kachi tu'un saan, kii saan cha tsatu kunto'o kuena kunintoo yo. Cha ra kunkivi na kue yavi kava. Sara kunkachi na sa koyo sata ra na kuu yu. Vari kue kunchee ka ini yu kunkaa yu nuu Stonchuxi ya kanu ku, kunkachi na. Cha nchi ku tunto kuntanee na kii saan? Tunto kuntanee na kii saan ku ña, ña kacho ku tu'un ña tsi'i ka. Ña ra koo ki unto. Vari na kuntachaku ka ra ma nku ka na. Ño ku tunto. Kii na nanchiko Stonchuxi. Cha tsa ña kua Stonchuxi ku ya kuni ña kuchaso'o ta iin ta ño tu'un yo. Sa meko. Sava tu kue talo kue ntsini tu'un na yo. Nchi tava tu'un yo cha nu va ka'an tu'un yo saan. Vari kachi tu'un yo saan. Inka tuku kua nanta yo ka'an tu'un yo. Ñani, kue kue kuni yu ña nku na kue nikaku kuena tsana yo, na kixi. Vari tatu tsinu ini ña tata Jesús ra ntsi'i ya ra ntachaku ya, saa kunu'u yaka ya kuena ni tatu nuu ya ka kii kuntanchiko ya. Cha yo ra kachi saan, uni nuu kua nivi yo kuntachaku. Iin na yo ra ma ntachaku na. Na yo ka ku kuena miki ni tsini so'o tu'un Stonchuxi. Cha kuena yo ni iin kua nivi yo. Kuntachaku na ra kunkoo na tsi Stoo Nchuxi 1000 kuiya nu ñuu ncha'i yo. Cha na kaka kuu kue na ni nee in tavi va'a, ña kuu sa'a na ña kancha kue tachi kini. Ña sa'a kuachi nu ñayivi yo kuacha. Cha ta ni ya'a 1000 kuiya ka, saansa na kuntachaku kue na ma ntsini tu'un Stoo Nchuxi. Cha na ka ra kuncha ncha kuachi na, nixi kaa ña sa'a na nu ñayivi yo. Su tsa'a ña ma ntsini so'o na tu'un Stoo Nchuxi. Su tsa'a ña ntsini so'o na ra ma ni kantsitsa na. Su tsa'a ña ntsika na sava kii ra ja ra ma tsika na. Su tsa'a ña vi sa'a nchi ña sa'a na ntsio na nu ñayivi yo. Para mi kii ni tsini so'o na tu'un Stoo Nchuxi. Ña ka kuu tu'un yo, cha na ka'vi ka yu inka kua tu'un lu yo sa. Nu ka'an chaa Daniel, in chaa ntsachuun Stoo Nchuxi. Chaa Daniel, in chaa, bueno, taka chaa ntsachuun Stoo Nchuxi ra ra, chaa yo ra ntsikuu kue ra in chaa ni kantsitsa tu'un Stoo Nchuxi. Cha ntsa'a Stoo Nchuxi tu'un ya tokua ntakani kue ra nu ña, na kuni na nu ñuu ncha'i yo. Nu libro chaa Daniel yo, inka ña kuu ña kua 12 yo. Cha ña kuu kuncheego, ña kuu versículo 2 yo, kachi chaa Daniel yo sa: Kua'a meso kue na tsa kixi nu yaka ñuu ncha'i yo. Cha kuntakoo na, kuntu katsini na. Sava kue na ra kuni ntivi na, koo na in cha'anja tsi Stoo Nchuxi. Cha sava kue na ra vatsi in tunto'o in cha'anja sata na, kachi tu'un yo. Tu'un sa'an chila ra kacha sa, ka'vi ña kuu ña Daniel 12, capítulo 12, versículo 2: Y muchos de los que duermen en el polvo de la tierra será despertado, unos para la vida eterna y otro para vergüenza y confusión perpetua, o la condenación eterna. Nixi so ka mee ña Biblia lu ka'vi ni. Cha ña kuu kua 3 yo ra kacha: Y los entendidos resplandecerá como el resplandor del firmamento, y los que enseña la justicia, la multitud, como las estrellas a perpetua eternidad. Kue na kutuni ni, cha kuu ntuxiñu na, kuntatuu na, tono kaa ta ye'e in ña kuu ntuva nikanchi. Cha kue na sna'a ña va'a nu kue nivi yo, kuntu na tono in kimi nu kunkoo na in cha'anja, kachi tu'un. Ña yo ra nu kuntakoo na yo, cha uvia kunkuu. Kuntakoo nti'i na, kuntachaku nti'i na. Cha tono kachi yo, ntanchiko tuku ka'an yu sa, takua kutuni ni tu'un yo ta sata cha ntsi ka sa. Tani na tsinu ini Stoo Nchuxi ka kuu na kuntachaku. Cha nu ka'vi ka tu'un yo, nu tsa'a ka Stoo Nchuxi kutuni na tu'un yo. Kuntachaku nti'i na. Kuntachaku nti'i na. Cha tunto'o yo kuu ña kuntanee na in kuñu ña ma naa ka. Kuntanee na in kuñu ña kutu ña. Tsi ika ra koo ka tu'un ka kunkoo nti'a. Cha na nchaa ini ntantuku tu'un yo, kuntatsaa koo nu Stoo Nchuxi in cha'anja tsi ya. Cha na ntsika sava kii ntanee na tunto'o yo. Na ntsini so'o tu'un yo ma ni kantsitsa na. Ika kuu in tunto'o ka'nu a kuntanee na kii sa. Kii kuntanchiko Stoo Nchuxi ntaki'in ya kue na tsinu ini ya. Cha kii sa kuni nto kue na. Kue ni tsinu tuku ini ya. Ika kuu ña vatsi tunto'o. Ika kuu ña tsa tunkoo nu ñuu ncha'i yo. Ta na kutuni no tu'un yo. Ta ka'an ko kunaa ñayivi kachi yo. Ta ka'an ña kunaa ñayivi yo ra ka'an na kunaa ñuu ncha'i yo, ka'an na, su ña kavi. Su ña kavi kunaa kue ña chaku yee nu ñuu ncha'i yo. Te ñuu ncha'i yo ra kunkoo yi. Ntuvii yi so ni nu ñuu ncha'i yo. Kuntuvii nu ñuu ncha'i yo. Saansa na kunkuu koo kue na ntsinu ini Stoo Nchuxi ka 1000 kuiya nu ñuu ncha'i yo tsi mee Stoo Nchuxi. Ika kuu tu'un yo. Cha mi tu'un Stoo Nchuxi, mi tu'un a Stoo Nchuxi kuu ya. Na chinchee nti'i sa nti'i tu kue ni, na ntsi chaso'o tu'un yo, cha na kivi chi, tatu nchi in kue ni kuni ntakatu'un tu'un yo, kuu chaa kue ni a nu kuu ntakatu'un kue ni yo. Cha na kuu chinchee kue ni, nchi kua kuni ni kuntaa ini kue ni. Tatu va'a tu'un yo nu kue ni, stucha kue ni a tokua inka tuku ta'an na kuni so'o i. Cha ra tu'un kani va'i. Ko tu'un nto vi. Tu'un nto uña. Na ma ku tu ni noña. Yo'o vatsi kue tu'un nto yo. Cha nuu va nacho. Para ña nuu ñayivi yo'o kua xi ña stavi, tokua ña kaka kuu kue, ña sa'a ña va'a nuu ñayivi yo'o, tokua ma nantuku Xitoonyuxi. Cha na kivi vichi ni sa'a na ntakoo ntakua tatsavi Xitoonyuxi. Ni sa'a na. Kua ancho kue. Ta nta nena iin tu'un ka'an nu ña kuu kali ora. Ni sa kuu ya ntakuatu Xitoonyuxi tu cha na iin, uvi, uni ni segundo ra, ntu na ntalu na ka ra, kua ini. Tokua stavi na xini kue sava na, ña nta ntakua na tatsavi Xitoonyuxi. Te ña nta ra tatu kue sa'a na ra, kuachi vi. Cha ta kue sava ntitsi kue na kuntakatsi ini yo. Ta ntakoo kue ni cha na ti kue ni tiempo ntakua ni tatsavi Xitoonyuxi. Cha so ya, mee ya ra nchee ya nchi kuu ña sa'a ni. Cha Xitoonyuxi na chinchee ta iin ta iin yo cha na kivi vichi, cha nti so kii. Xitoonyuxi na kuncha kue ve'e ni. Xitoonyuxi na kuncha chuun sa'a ni. Xitoonyuxi kuu ya na kuncha ni ma ña nchii so kua'an ni. Inka ni nuu chuun, intu ni ve'e ni, nchii so kua'an ni ra, mitu'un Tata Jesús koo tsi ni. Ño kuntii ya, kuni, Xitoonyuxi nta to, cha na kivi vichi. Cha tatsavi ya, ña ntsa ya cha na kivi vichi kuu ntakani xoo tu'un lu yo'o, sa mee ko. Cha sa kue ni tuchi ra, kavi tu kue mee ni ña. Ño kuu iin ña vinta tu nuu Xitoonyuxi. Cha va'a ini ya tsi o ra, va'a ini tuku ya, ntikii ntikii ni sa'a ya, ntikii ni kii chinchee ya yo. Nti ni kii kuu ntakoo ko cha na kua sa'a chuun to va sa, nee to ko ña koo nuu ñayivi yo'o, kanu vi, kanu vi tono kuu kuu ka ko sa'a ña tsinu ini yo Xitoonyuxi ra, ña tu'un ya na kavi va'a vi, ño kuu ña xina ñu'u tsini kuna, te sa'a ni, inti yee o nuu ñayivi yo'o ra, kuu sa'a ko tuchi lu tono ña, tokua na nee ko ña katsa ko nuu ñayivi yo'o. Cha tatsavi ya, tatsavi ya, mee ya kuu ya. Kuni ya sa'a koi. Cha mee ya kuu ya tsa kii ko nuu ñuu nchee yo ra. Ño kuu iin ña va'a, vinta tu. Cha ra tu na kitsa'a kii kuatu ko mee ya ichi ya, ña nchi nto'o ko na chito ko. Cha mancha iin kani kuu tu i. Ko kanchi kua kuu sa vari, vari kua ni vi na cho. Tono cha na kivi na kacho ra, ni sa kue taku na kantu kue hospital. Ñaka ra mancha kisa ra, ko ka ña kuu sa'a na. Ko ka ña kue na kantu hospital ka ra, nchi kuu sa'a na. Ta yee va'a ko, tsi kue ta lo ra, ni kue ntakua ko tatsavi Xitoonyuxi. Skepta sa'a sa ta chuun yo kua. Cha ra ta ni kitsa ora ni kani kue. Ika ra ni nto'o ña kuu chuun ka. Kantu na hospital. Ika ra kachi na saa ntukuini na ku Xitoonyuxi. Vasu ntsini na nchi kuni ya tsi na. Vasu ntsini na nchi nani ya. Vasu ntsini na nchii inka ya, nchii intu ya. Nchi kuu sa'a ya tsi na. Cho ra te ni kitsa'a ntakana tsa Xitoonyuxi. Kachi na: Xitoonyuxi lu, chinchee ni yu. Chinchee ni yu. Cha kachi, kachi tu'un ya saa: Tatu na ntanchiko ko, ntakua ko ana o, ntakua ko xini o, ntakua ko na kuantsi tsa mee ko nuu ya. Cha ñakuan kachi o yee ora ra koyo nchino, yee ora ra tsa tunto. Mancha saa sa na kucha so'o ya tu'un ka. Vari tatu ma kuu kuisa. Cha nuu yo kunee ka te ana ko ra tsika xeen ka ana ko nuu ya, kachi ya. Cha tsa ñakuan tono cha na kivi yee na tsa ya. Ntsa ya kii lu yo'o ña kuu ntakani xoo tu'un ya yo'o. Cha ta suvi tono ña tu'un mee ya vi. Cha ñakuan kuni mee ya. Cha Xitoonyuxi chika va'a nti saa nti to kue ni ra, kuu ntanchiko kue ni kunchee ni tono tu'un lu yo'o. Iin chancha inka chancha. Cha na tu kue ni ra kavi tu kue ni ra, vari vinta tuku tu'un. Tatu kava tu'un yo'o ra mee ya kano. Mee ra sa xoo ni tiempo lu sna'a yu nchikai. Ni ka tu xoo ma ña nchi kunu kutu ni tu. Tokua na kunta ini ta iin ta iin yo ña. Suu mee kuu yee tono ta yee ora kue kunta ini o tu'un yo'o. Suaka kachi chaka. Nta kue na kue kunta ini tu'un ra ta ini, suaka kachi chaka. Cha tatu na kunta ino tu'un ra suaka tu'un Sto'o Nchuxi. Suaka tu'un Sto'o Nchuxi. Ño'o ku tunto'o vachi nuu. Na kantsitsa tu'un ya. Cha kii kunta nchiko ya ra kuntaki'in ya yo. Cha ra tatu ma kantsitsa toko tu'un ya, kii sa ku in tunto'o ka'nu. Saka tu'un mee ya. Ño'o ku in tu'un luu nika'vi ko. Cha Sto'o Nchuxi chika va'a ntisa ntitu kueni, Tata Jesús ko tsi kueni. Tata Jesús na kuncha ve'e ni, kuncha se'e kuachi ni, kuncha chuun sa'a ni ntitu ni ra. Sto'o Nchuxi na kua kii yo ra tatu ini yee no nuu ñayivi yo. Ku nta nchiko ya ntaki'in ya kue yo na cho, vari nta ña ku kii yo ra koo kancha nchi kii ku kue. Ña kunta nchiko ya ra ntaki'in ya ntisa ntitu kue na tsinu ini. Cha kii yo ra koo kai. Tsa ña ku ña kachi tu'un yo ña nti'i so kii na kuncha mee ko. Pari ntsino nchi kii kunta nchiko ya. Uvi nta tu'un yo. Iña kua ntsino nchi kii kunta nchiko ya. Cha inka kii, inka ikua ntsino nchi kii kustako ñayivi yo, kii kuntaki'in ya yo ña ko nti tato ko. Uvi a ra ntsino. Ño'o ra iña inka se nuu Sto'o Nchuxi vi. Tono no mee ko ra inka si. Te kueni tsa'a ya kuna ya. Pari mee ya tsini ya nuu va'a ma ntsa'a ya kuna ya. Cha tsa ña ku ña na kuncha mee ko ña yee no nuu ñayivi yo. Tatu cha na kee vichi na koo ko ntakua'a ko tatsavi ya, ka'vu so'o tu'un ya. Saño cha kii nta nchiko ya ntaki'in ya ntisa ntitu kue na tsinu ini ya. Cha kuntaki'in ya na, kuntaki'in ya na, cha ña kaa ku ña tsini u sa ta in ta yo. Cha ña Sto'o Nchuxi ko tsi kueni mitu'un ka mee Tata Jesús, vari ña kaa ku Sto'o Nchuxi ko. Tono kua'a tiempo ra kacho se'e Sto'o Nchuxi kacho, vari sa ka'an Biblia na cho. Cha te ña tsini kutuni no ta ka'an se'e Sto'o Nchuxi ku iki kuñu ya. Te espíritu ña ntsio ini kuñu ka ku mee Sto'o Nchuxi. Tsa ña kua tono kue yo, kue na tsinu ini mi tu'un Sto'o Nchuxi. Cha mee Tata Jesús ku Sto'o Nchuxi ko, mee ya ku ya nikitsi ra nisoko ya iki kuñu ya nuu cruz ka. Tokua nee ini ña va'a koo ni nuu Sto'o Nchuxi. Sa'a ya in nisoko ya kuñu mee ya nuu cruz ka. Tokua ku ño'o ra inka tuku tu'un vi, tatu na ka'in tu'un yo ra kukanixa ka tu'un yo na yo, cha saka'nu tuku tu'un yo na yo, in vasu in vi na yo yee ta yee takua tsini kutuni no. Cha ña kaa vi ra ña tatu Sto'o Nchuxi ku ya kuni ra inka kii, tono kachi yo, tatu ini koo ya nta nchiko ra inka kii na tiin tuku luu ntakani tuku tono inka tuku kua, te tono ña tu ña nika'yu kii vichi ku ña nchiku ña nchatu ko. Nchiku ña nchatu ko tatu tsinu ino tu'un Sto'o Nchuxi ra. Nchiku ña nchato, nchato ña in kii kunta nchiko ya ra, kuu ko ña yee yo ra kuntaki'in ya yo, a kuu ko ña tsana ko ra kunta chaku na kii sa. Cha ino kuno tsi na kachi tu'un yo. Ño'o ku tu'un luu ña ntakani luu cha na kii vichi ra ña inka chancha tuku ra na ta tu'un toko inka te mi tu'un ña kuni kua Sto'o Nchuxi ko tsi kueni. Tono kue sa ma ncha nchi ña nto'o yo kueni, ña nchiso vi, cha tatsavi Sto'o Nchuxi tatu mancha michu'ni ra yee va'a kueni nuu Sto'o Nchuxi cha tatsavi ya, ntakua'a kueni tatsavi ya. Cha sa'ani kakatavi to kueni nuu ya na kuncha ya kueni ko no nuu ñayivi yo, pari ña nta ra, tono nuu ñayivi yo ra tsa tuka ñi yee michu'ni. Kua'a tunto'o yee nuu ñayivi yo ra, ña mitu'un ka mee ya, mitu'un ka mee ya na cho. Cha ña tatu mee ya ku ya ntsa'a ichi ña sa ko tui ra. Nixika sato ko ni nta mee ya inka ntia. Cha ña Tata Jesús ko tsi kueni na ka'an toko inka chancha.